Imannayn iɛzzan, azul fell-awn, berrkat dar-nneɣ tiklit yaḍni ɣ unwal-nnun Ma rad necc ɣass-ad. Rad sberrkeɣ in ca llah aselmad-nneɣ, tessnem-t kullu, Ssi Muḥemmed Taddarti. Ssi Muḥemmed, merḥba bik dar-nneɣ. Merḥba. Kulci bixir? Labas, labas. Tfejjijt? Lḥemdullah. Ma rad aɣ tessnut ɣass-ad? Ɣass-ad nsker dessert, snat les tartes. La tarte n tteffaḥ d tazart? Tazart iseggan. Zayd la tarte yaḍni s lmecmac. Kan ɣir ad git nḥtajja. Lmaqadir? Tteffaḥ. 1 kilu n tteffaḥ taqriban. Yan nneṣṣ kilu n tazart iseggan. Lḥlib. La crème. Lmecmac, uɣerraf. Uɣerraf n sirop. Iɣ illa lmecmac-ann ad nwali, rad ten ixṣṣa ad t nessnu. Aggurn. Aggurn n lluz. Ssukar nesqil, glacé. Ssukar glacé. Rebɛa n teglay. Rebɛa. Ɣir iwraɣ n teglay. Kuẓ imuma n teglay. Ssukar sanida. Nappage. Zzebda. Nnca. Sin isefriwen n teglay. Imikuk n la vanille. Ssukar n la vanille. Lqerfa. Tamment. Hakak, nit yad tɛedlt snat tɣawsiwin, kulci s lmaqadir-ad, yak? Iya, kulci. Rad aɣ tinit, ma s rad tzwurt? Ad nzwur, ad nsker tteffaḥ. Rad t nessnu, yak? Ad t nebbi, nessnu-t. Ɛad rad nsker la pâte. Rad as tekkest iferki-ns. Rad as tekkest iferki-ns. Rad tneqqay tteffaḥ, rad as nekkes iferki-ns. Neqqay-t kullu. Rad t tessnawt netta d tamment. Netta d imikuk n tamment, ssukar. D imikuk n zzebda, d lqerfa. Imikuk n ssanida, yak? Iya. Zzebda. Iya. Hakak. Qilna ɣir ad tent tɛessal, yak? Ad tent tɛessal, iya. Yak zud ur git nsker la tarte lɛadiya lli skarn dima middn. Ad nsker zud cckel, yat la tarte, ad as ttinin tarte tatin. Tga zud, tga tteffaḥ inwa netta itɛessal. Itɛessel waḥdat. Xtann tga, ar as ttinin tarte tatin, tga waḥdat, ur tga tteffaḥ lli igan ɛadi, lli ka tessnut directement ɣ uferran, tzwar nessnu, ad tɛemmert. Xtad ɣila dar gis ntɛessal tteffaḥ, ad tsemma tarte tatin. Ya, zud tarte tatin. Tarte lɛadiya. Imma nnuɛ tarte tatin waḥdat, ad daɣ gis inu tteffaḥ netta waḥdat, ssukar ikaramelizi ɣ uferran waḥdat. Ɣ uferran waḥdat. Bla tɛessel. Bla tɛessel waḥdat d ssukar. Tɛessel waḥdat d ssukar, hakak. Ma rad ng ɣilad ɣ lmeqla-yan? Imikuk, gis ng imikuk n zzebda. Walakin akun nṣuẓ wara. Tteffaḥ as rad zwar nṣuẓ. Iya. Awa ḥaqqan zzebda d ssukar, ka ngit zzebda d ssukar. Imikuk n zzebda. Ɣir imikuk. Taqriban menck n tɣenjawin? Menck? Yat. Yat tɣenjawt d nneṣṣ. Ɣunck-ad? Ṣafi. Gis ssukar. Taqriban menck n ssukar? Gis sin, kraṭṭ mɛelqatin. Bac ad tḥiyyd xtad. Ɛṭina ɣmes hna. Acku ssukar dert suniri. Iya, rad tt nḥtajja. Taɣenjawt meqqurn. Taɣenjawt meqqurn. Snat ka. Snat. Ya. Ssukar. D imikk n tamment. Tamment. Menck n tamment? Ffi-tt in kullu-tt. Tt in kullu-tt. Ya. Hakak. Men beɛd rad nit tzaydt lqerfa, yak? Men beɛd ka ng tteffaḥ, ɛad rad nit tzayd lqerfa. Rad nit, hakak bac tsemma. Tsemma ssxesf wi. Iya. Samḥini. Ɣikad lli teẓram, imannayn-nneɣ. Yɛni nga yat tɣenjawt meqqurn n tmudit, snat tɣenjawin meqqurn n sanida, d tamment, taqriban snat tɣenjawin meqqurnin n tamment. Zayd as lɛafit. Ɣilad rad asn in nzayd tteffaḥ lli nebbi. Xtann tfelt-tt ad sis tskert la décoration. Tga blast, ya ṣafi, tfelt déjà. Haka, nettajj ɣilad nbqa waḥdat. Neftu bac a nsker la pâte. Imannayn, ɣikan lli teẓram, tteffaḥ nzayd-t-in, lmaqadir lli s awn nniɣ ṣadlli. Rad najj tteffaḥ ad iɛessel, rad t najj ar inu, ar kiɣ izeggaɣ s imikk, ar kiɣ itɛessel. Nekni rad nezri a nɛdel la pâte lli s rad nɛdel la tarte n ɣass-ad. La pâte tga brisée, lli bda skarn middn matalan les tartes ɣikan. Rad as ng lqerfa-ns. Imikk n lqerfa. Nced ci cwiya. Ar t nessugut s imikk bac ad as tefsn, nnesmet. B llun. B llun. Najj-t ad itɛessel mezyan. Hada dar rad nurri. Dar la pâte. Nsker la pâte. Ra t nsḥellek xeṭra xeṭra. Akun ṣafi, ra testenna. Iya, ṣafi. Asi-d ɣwad, acku ma ɣ tɛdalt la pâte. Nsker lik. Nḥtajja nneṣṣ kilu n uggurn. Nneṣṣ kilu n uggurn umlil. Umlil. D imikuk, nneṣṣ n ɣwad igan lluz, ac tswa lluz? 125, dar-nneɣ nneṣṣ kilu, 250 gram, rrabɛa. 250 gram, rad as ng 250 gram n lluz. Lluz-ad itẓḍa. Ya itqeccer, ikrem cwiya, itẓḍa. Iwjad ɣ ssuq netta. Zud walli tggan i keɛb lɣzala, ɣir netta iqqar cwiya, incef cwiya. Acku ɣwann a nessnwa, ɣwann. Ɣwann a nessnwa, ɣwann a nessnwa, ixṣṣa ad incef cwiya bac هذا غوا دورين وغ وامان. غورين وغ وامان. هكاك. إذا شكرت تحيد القشرة، السكر. بالحق وانا ور يزضارن ات يعدل، را تيد يسغ، هاتي يلا غيلا، تيد يسغ غير يوجد. إلا مثلا، يعني 150 غرام ن السكر. دارنغ نص كيلو ن اكورن، 250 غرام ن اللوز يتزدان، 150 غرام، 150 غرام من السكر، السكر كلاصي. يا، تاموديت، تا تستريستي. اس نك تقريبا 200 غرام ن تموديت. 200 غرام ن تموديت. تقريبا. راس نحتاجا سين يوراغن ن تكلايت. سين وراغ ن تكلايت. يا. مرة مرة ار نسموسو التفاح اد باش كولو يتعسل. رات نسحرك س وفوس نغ غيلاد. امان راسن نك حتى نتني، امان عادي. امان غ الروبيني. امان بردنين. امان بردنين. اسن نكا غار يميك. باش هكا كولو كيس تخلط. تعجن غيلاد يميك س يميك. ايه. انت تسرع تحتاجي بزاف غير حيت دوك السكرات. خصنا توجد، يميك س يميك توجد. رات نسمونا يميك س يميك. غيكاد لي تزرام ا يماناين، la pâte نغ نكا اس اكورن، نكا اس سكر كلاصي، نكا اس اوراغ ن تكلاي، نكا اس اللوز. غيكلي ساون نيغ، وانا ور يزضارن ا يعدل اللوز غ تكمي، اللوز ار ت نسنوا غ وامان، نزدات، نكس اس يفركي نس، يضلا كا س يميك. يضلا س يميك، نكس اس يفركي نس، نزدات. وانا ور يران ات يعدل غ تكمي نس، هاتي را تيد يسغ، يفكا ربي غيلاد الموجود، يوجاد غ الأسواق، les supermarchés. اد ترام العاقل، استغرس ديال سي سكر السيدة دارتي، اشكو ختاد ار تيسما la pâte brisée، يخصا اد دي تاشك تفروري. لوقت لي غ ات تعجان، ار ت نسمونا س يميك ن وامان غ ومزوارو، يميك س يميك راسن نتزايد امان، ولكن بدا نترا العاقل ا تك زود غيكاد. اد ور تمون، اد ور تمون زود العجينة ن وغروم. اد ور تك زود العجينة ن وغروم. اد تفروري غيكاد. اد تفروري، هاكدا كا راست نمل ي يماناين غيكاد اد زرن اد تفروري. يخصا اسيس نرار العاقل لوقت لي غ ات نتعجان. وكان حتى هو بزاف، ترين ات تخدم س وفوس. انت تخصا س غار تسمون. تسمون س غار هاكا سيدو كولو دهان. من المقادير. را تعجان س غيكاد. ور ا تعجان س يزدار ن وفوس، س وكنس ن وفوس، تعجان غار س يضودان. تعجان غار س يضودان. باش ترزي. هذا النسي هو اللي مول، إيه. سينيت سندقان. صافي، غوات ختين، امزوارو. اش تحب تسال؟ امزوارو، ويس سين. ويس سين. La pâte nnɣ, ɣikad lli tẓram, rast nbḍu f mnaṣṣa, sin igzman, yan rat nig ɣ ummas n lmul ad lli tẓram, wis sin rat nig ɣ ɣwad. Xtad rast nɛdl nttat s tteffaḥ d tazart. Ɣwad yaḍnin rat nɛdl s l'abricot, s lmecmac lli illan ɣ uɣerraf. Illan ɣ uɣerraf. Ɣikad lli tẓram, ras ntessu i ṭṭawa ɣ uzdar lpapier cuisson, acku xtad la pâte luqt lli ɣ ra tnu, iɣ tt id nusi ra trrẓ. Alors, nkni rast nasi, ra nnakr ɣ lkaɛḍ ann, lpapier cuisson, nsrs tt ɣ iggi ufecku lli ɣ rast nqeddem. Iya, kan rat nskr. Lmul, ar sis nttamẓ cckel lli nra. Ar as ttinin pâte brisée wala pâte à foncer. Iɣ as ttinin pâte à foncer, ar as ttinin i snat lmarkat. Lmarka lli igan tin ssukkar, ar gis ttuskarnt les tartes, les fruits, les tartes mmimnin, acku illa gis ssukkar. La pâte ann yaḍnin à foncer, ar daɣ gis tga zund ɣika, walakin ar gis ntḥiyyad ssukkar. Ar gis luqya tḥyad ssukkar. Tini la pâte à foncer. La pâte à foncer. Ar tɛemmar s kra lḥaǧt ismmumn, yak? Iya. Uhu, s tggat tisent, safi. Ɣ lblaṣt n ssukkar, ar gis ntgga tisent. Ar tnt ntessu ɣikad mliḥ ɣ ummas n uwens n lmul, ar tnt nsgiddi, ar kiɣ tnt nstwa mzyan. Ukan sira iɣ tnwa nttat, ar ttgga zud lcrumble, ad tɛcici, tga zund des biscuits, ta ɣwad iɣ ira a t ikk s crumble wala ci ḥaǧa, tssnut, ig zund lbiskwi. Maci muckil. Ra t icc wa ḥdut. Ur as tgit walu. Samḥi ad ẓerɣ. Ḥerrek-t-in kan s imik. Tteffaḥ ɣilad ibda ad d ar ittɛessal imik s imik. Iya. Ɣilad lmul lli izwurn, hati nɛdl t, rast id ndlek ɣid. Rast id ndlek bac ad tuzir cwiya. Rast id ndlek ɣid bac ad nlṣeq. Tis snat ad ɣilad, rast ng ɣ lmul ad lli tẓram. Taska tskert ɣikka ar ṭṭar. Ad tkiṭi. Ixaṣṣa luqt lli ɣ rast inn ng. Acku tfruri. Tfruri. Ras nskr manik bac ad kullu gis tamẓ imik. Lmuhim, nekni ndlek tt ɣar bac ad tamẓ yan ssumk, yan lqedd. Ya, bac tkullu gis tnsak, bac ad tamẓ cwiya. Tteffaḥ, hati ar d ittɛessal. Mazal. Ẓr-it, ixṣa ad tsul, ssida Darti. Ixṣa ad tsul imik. Ad tnt nckcem s ufran bac ad tnt nssnu. Ɣila daɣ nsujid la crème pâtissière. Istma d aytma, ha d les pâtes, nɛdl tnt kullu ɣ les moules, nsgadda tnt gis. Ra tnt nckcem ɣila s ufran, ad gis nunt. La pâte ad ur tri a bahra tnu, yaɛni maci a tt inn kan ng ad d tnu s imik, nḥiyd tt id, ra tt inn najj ar kiɣ tnwa mzyan, gis tzuggaɣ s imik. Ar kiɣ aɣ tbayn tnwa, afad daɣ rast id nkks, ilmma nɛemmer tt. Ɣila daɣ ra nmatti a nɛdl la crème pâtissière, ra nẓer taɣarast nns d ssida Darti. La crème pâtissière، راك يستريت الحليب؟ يس تريت الحليب، عينو. نشعل النشا. الغاز. مزيان. هاكا نفي الحليب. الحليب. نقيس فيها الحليب؟ ميكو كتكون سفيس، يميك كيس. تقريبا. زيد، زيد. زيد، زيد، مازال. صافي؟ صافي. بارك الله. اوراغ ن تكلاي ياك؟ Awraɣ n tglay, yak? Awraɣ n tglay, ad t-nzaḥ nsxel ɣ ummas n nɣwali? Nttni rad asn ng uzlaf ckunn s waḥdut, nkk ad gis nxlḍ awraɣ n tglay d nnca. Nnca. Snat lmeɛlqat mqqurnin n nnca. Tani zwarn. Snat tɣenjawin mqqurnin n lmayzina. Ssukar vani. Awraɣ n tglay. Ssukar, wa. Vani da. Darnɣ ɣid mnck n sanida ad tgit? Ssukar taqriban 100 gram. Snat tɣenjawin mqqurnin n lmayzina, 100 gram n sanida. Ziyat xtalin nisismen, d yat tɣenjawt n lvani. Lvani. Taxmirt n lvani. Rbɛa n ṣṣfrayin n tglit. Rbɛa wawraɣ n tglay. Wa ẓer kullu mks nɣit. Ra t nsmmuss ɣilad s kra n tɣenjawt. Kullu lḥlib-nna, acku nniḥ ɣur-i deg cwiya. Nna lfḥel. Rad as nnaqs ḥaqan, yak? Naqs as s imik. Bac ndir, nkuk zzebda bac nfḥel. Ixṣa ad tḥerrek mzyan bac a gis ur ili dibrqu n uggrn, nnaca. Lmaqadir ad lli nsrɛi. Iya. Ixṣa ad tn-nsrɛi mzyan. Iya, bac a gis ur ili, baraka, waqila. Barakat. Igumt. Nasi ɣir ɣwad, nasi ɣir lli irɣan bzzaf. Nnaqs ɣwad. Safi, ɣwad rad as-nnaqs. Nasi ɣir ad ma ɣ rad nḥerrek xtan. Ɣilad ttfaḥ-nneɣ, iɣ nannay iɛessel, izeggaɣ, ɣiklli s-inna Ssi Taddarti, ixṣa ad as-nflḥ ma lɛafit mliḥ. Nra-s s lɛaql a ur iḥreq. Acku nssn ssukar is rad iḥreq d umnid, ar kiɣ d-iɛessel, ar kiɣ iga azeggaɣ ɣikad, ad illi d bnadem. Iya. Rad t-nsers f usga. Ixṣa ɣir ad tili f tasga ɣir, fell-as nffi imik ukan. Imik. Akun ɣalin, tḥerrek-t mzyan. Ixṣa ad nffi imik n lḥlib, imik s imik ad nsrɛi. Iya, bac isberred xtan. Ad zwar ibred cwiya lḥlib, ixṣa ad t-nsberred. Ayya, ixṣa ad t-nsberred s lfuwi. Nsberred s ɣwan ssukar d nnaca yan diɣ illan. Mbeɛd nffi-s kullu s yat tklit. Nsers-t daɣ ɣin ɣid. Tḥerrek-t mzyan. Kud nna kullu irɛi. Ɣikad lli sawn inna Ssi Taddarti. Mbeɛd nasi-t ɣid bac ayen. Dɣik lli s-nnan, yat la pâte ra stt-nɛemmer s tteffaḥ, tazart d la crème chantilly lli ra sul nɛdl, imi knt sat, iɣ ddar kiɣ tndi di tḥi Ssi Taddarti. Tis snat. Ra gis ng lmecmac. Mecmac. Sidna s ufella bac ad tnu cwiya. Xtad as-tt-najj imik. Xtad ɣilad lli zwarn tnwa. Xtana lli zwarn tnwa. Tɣẓan, tucka-d theccic. Theccic, ya. Mzyan, tfulki. Ya. Tga zud crumble. Xtad ɣilad ra stt-nɛemmer s tteffaḥ. Mbeɛd fell-as nga xtana, tazart. Fell-as kullu ng tteffaḥ. Direct, akka. Tteffaḥ lli nɛessel, ɣilad ar t fell-as nessu ɣ iggi-nns. Ad t kullu nessu ɣ iggi-nns, bla ci nsers ktar. Ra stt kullu ɣid nsmerwa ɣikka, nsers-t gis. Ɣer jnab-nnes. Ar t-nsgiddi ɣ iggi-nns. Iya. Ɣilad ar d-nasi. Ɣilad ar nbbi tazart. Tazart. As-t fell-as nsers. As-t-nbbi ɣar ɣ wammas. Nsers-t fell-as ɣikk. Iya, nṣuṣa. Nsmun ɣir ttfaḥ lli bdda illan d tazart. Iɣ ira ng imik ukan n la chantilly, bac as-tissili ɣ lmizan, ikf-as lmadaq ifulkin. D lmanḍer. D lmanḍer. Yak ar ttizgguɣ cwiya? Iya, ar ttizgguɣ ɣ tgiwin n tgan. Tazart ɣilad ra tnt-nbbi f igzman. Ar tid-nssutul i lmul, lmul kulci, iya. Bac as-t kullu sers nɛemmer. Ar tnt-nzzyan cckl lli nra. Cckl lli nra, iya. Ncuc kat idis. Nḥawel as-nɛemmer nsns. Ya. Barakat. Safi. Ɣilad rad as-ng nappage. Ad nasi yat lkasruna. Lkasruna. Ustad, baraka. As-nsers fell-as, nsers nappage. Nappage ra tid-nṭlq s imik bac ay jara, ay g ma nstɛmal. As-nṭlq ɣar s imik. As-ng imik ukan n waman. Ɣir imik bac a ka ur iḥrq. Safi. Yat lmɛlqa n waman. Nappage, taqriban lkimya lli darnɣ illan, ar as-ntgga taɣnjawt mqqurn n waman. Waman, iya. Lli ra t-iṭlq bac ay jara. Ɣilad rad nskr la chantilly. La crème chantilly. Iya. Lli ra nɛdl s lqicda ṭṭariya d sskar. Sskar. Imik ukan. Nffi la crème. Dɣik lli s-nniɣ la crème chantilly, ra sis nzyyn iggi n tazart-ad. Dɣik nstfa. Ad nasi ɣwalli ɣilad lli sers nsdur. Lmutur. Lfuwi. Haten, itmarin. Ɣilad lli zan ḥku cɣel guddamen, ixṣa ɣir ndrisi. Nsa stwa, nsmun-t. Ad nasi lmɛlqa. Da sikl mliḥ, ḥusu tgib lqwina. Asid nasi nffi-tn ɣ wammas n ɣi. Normalement, akun tberd cwiya. Kud nna tberd la pâte, walakin nkun ala. As ira sul tberd, ur tlli luqt. Fell-as nsers la crème ɣikad. As ira as-izayd nit daɣ tinwi nna tt-ixṣan, maci muckil. Walakin tinwi ur sul tt-ixṣa, yadlli nit tnwa. Ɣilad ar as-ntgga la crème pâtissière. La crème pâtissière lli nɛdl. Ɣ iggi n la tarte. T kullu ɣid nsas ɣikka. Nappage n xtan tarif s imik. Safi, sinni. Safi. Safi? Is igum tak ɣaraj lkaɣiṭ. Ḥayd lkaɣiṭ ɣ jjnb, bac ssxsi lɛafit nna. Safi. Xtad ur tt sul nḥtajja. Safi. As-tt-ndxl ar ttllaja. Xtad rad as-ng lmecmac. Lmecmac ɣiklli s-nniɣ, imma nannay, darnɣ ɣir mecmac uɣrraf, nkni nstɛmal lli ɣ illa ssiru-nns. Inwa. Inwa, iya, inwa. Iya, iɣ nra ad t-nɛdl, kunni a Ssi Taddarti. Ad nasi lmecmac igan ṭabiɛi, lli inzzan ɣilad ɣ wammas n ssuq, lli ɣ luqt-nns. Ixṣa ka ig lmecmac ifulkin. Nsnu-t ɣ waman d sskar. Najj-t gis ibrd, akun gis, walakin bzzaf ad ur inu, acku ur inu. Acku iɣ inwa ra kullu daɣ ifrstt. Ra as kullu ng lmecmac. Ha-tt as-ng ɣid yat lmecmac bac ad tṣlaḥ f yaḍni. Iya. Hati, hat. Bismillah. Fas lxaṭer ɛndi sut tasi tamam. Ɣilad rad nasi nappage, ng-t i xtad, la chantilly-nns. صحيح ذلك. Tazart ar as-yakka lamaɛan. I tazart. Nappage ar yakka ḥtta imik n tsmi, ar yakka rriḥt-nns. Rriḥt-nns, ya. Ur nra bzzaf f tɣamst rriḥt n xtan, walakin lli illan ɣikad barakat. Mbeɛd ng-t i xtan. Lmecmac ɣilad kullu nsers ssiru gis, ya. Ya, gis kullu ci cwiya bac gis ur tban. Had ttaḥiya tamaman, gis ur ttilin waman. Aman, ḥayd xtan. Ya, zyyr ci cwiya bac kullu iqqan. Hakkak. Awa ɣilad, iya. Ssi Taddarti, bṣeḥḥtek. Ɣilad asi nkmml les tartes-nneɣ. Nga-yas sskar glacé, nga-yas ɣ ufella-nns. Nga-yas sskar glacé, nga-yas imik ukan n lqerfa, lqerfa ḥtta tsumas n uguns. Nga-yas yat tomate, yat cerise igan confite, safi. Mzyan. Ya, ɣir ad as-ng fell-as imik ukan n lluz ḥtta ntta, bac a gis yili imik ukan n tsmi n lluz. La tarte-nneɣ n lmecmac ifulkin s la crème pâtissière, la pâte brisée, la tarte les pommes, ssuq tarte tant, lli snat ini, gaɛ zuj tartes. Nga-yas tteffaḥ lli tɛessel, tgt-as tazart, tgt-as la crème chantilly. Bṣeḥḥtek a Ssi Taddarti, baraka Llahu fik, lbaras ṣṣaḥa, tanmmirt. Aytma d istma, ɣiklli tẓram lḥalqa n ɣassad, tẓram tiram lli gis nskr, darnɣ snat les tartes, la tarte n tteffaḥ d tazart, la tarte n lmecmac, tẓram tiɣarasin lli s-tnt-nɛdl, wanna dar kra n tannayt neɣ d kra n useqsi, l'email ɣ rad t-tannim ɣilad ɣ mnid-awn zar-nnun, maranchghassad@snrt.ma. Ra kʷn-najj ar lḥalqa d-yuckan, iɣ t-inna Rebbi, tanmmirt.